Chi teˇ tawˇ hk'e, hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ awˬ ma peuˬ pawˆ daꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le, hiˇ la ve, hk'a cehˬ ve peuˬ yoˬ le. Chi teˇ tawˇ yaꞈ k'o, chi teˇ mehˆ hk'e nyi, nyi k'oˆ ve le, a shu htaˇ g'a laiˉ pawˆ leuˉ a lo le, awˬ ma peuˬ lonˉ maˍ laˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ haˍ leh pa taw le, chi nyiˇ mehˆ hk'e naˆ leh yaˆ pawˆ daꞈ ve le, cawˬ mehˆ yehˉ te ve le. Yawˇ ve pawˆ daꞈ tuˬ g'a yaꞈ shawˉ hpu hpu mvuh hk'e le yoˬ le. Yawˇ kaꞈ teˇ mehˆ teˇ cawˬ ve yoˬ, sha jaˇ ve k'oˆ hpehꞈ yoˬ le, chi teˇ mehˆ hk'e. Yawˇ pawˆ daꞈ tuˬ ve chi awˬ chi teˇ mehˆ teˇ cawˬ ve le. I k'oˆ ve le, maˇ ceh maˇ maw daꞈ le. I k'oˆ ve, awˬ mehˆ lonˉ k'o chi hk'e le. Yawˇ pawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ chi cehˬ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ a g'a keu yehˇ hpehꞈ yoˬ le. Chi a le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e neˇ maˇ Laˇ huˍ tehˬ tehˬ awˬ maˇ yehˇ le, awˬ na meh hehˆ paˍ hkawˇ, hehˆ paˍ hkawˇ htaꞈ yehˇ meh k'o, nyi k'ai ve le. Hehˆ paˍ hkawˇ k'o aˉ nyi k'oˆ ve, chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ yehˇ, aˉ nyi, aˉ nyi. Laˇ huˍ yehˇ ve awˬ hawˉ miˬ yehˇ ve leh Laˇ huˍ hk'a peuˬ chi hk'a mvuhˇ chi miˬ g'a yehˇ jaˇ ve nehˬ. Naˆ leh yaˆ chi awˬ nyi k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ ceh le. Aiˬ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ hkawˇ i k'oˆ ve le. Nyi k'oˆ ve nyi, nyi k'oˆ le, nyi ma, nyi huiˉ nehˬ k'oˆ ve. Daꞈ k'oˆ ngaˬ hui hkawˇ mvuh keu nyi le. Nyi, naˍ baꞈ nyi ve chi htaꞈ hpaw e le. Chi kaꞈ k'o, nyi, naˍ baꞈ nyi, nyi te ve le. K'o, chi hk'e nyi k'oˆ ve le. Nyi huiˉ nehˬ k'oˆ ve le. Nyi huiˉ nehˬ. Hk'e te k'o, hkawˇ nehˬ zuhˬ hk'e k'o nyi k'oˆ ve le. Hawˉ hk'a paˍ maw leh tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬ yaw tuˬ maˇ le, chi kaꞈ g'a bvuhꞈ heˆ a le. A yeˇ uiˍ kaꞈ g'a heˆ cawˇ leh, nyi k'oˆ ve. Hk'e te nyi, hkawˇ nehˬ chi, chi teˇ mehˆ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ le. Tawˇ hkawˇ nyi k'oˆ ve le. Nyi k'oˆ ve le, nyi. Hk'e te le, te nyi, nyi ve k'oˆ ve ceh le. Hk'e k'ai ve le k'oˆ gaˇ k'o, yaꞈ shawˉ Laˇ huˍ hkawˇ sha jaˇ ve pawˆ daꞈ tuˬ ve chi teˇ mehˆ ceh cawˬ ve le. A e i e kaꞈ maˇ cawˬ ve. G'a k'o kaꞈ neˇ maˇ awˬ hkawˇ tawˆ ve yehˇ haiˬ ve le. Nyi chi hk'e hk'e e ca keu k'o nyi k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ pawˆ kaꞈ nyi le, chaw ngaˬ chaw kaꞈ lonˉ maˇ maˍ laˇ taˍ le. A shu yawˇ hk'aw lawˇ g'a nyi le. Chi hk'e nyi, chaw nyi, chaw nyi le, nyi k'o nyi maˇ, nyi maˇ, nyi maˇ k'o nyi maˇ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ leh nyi maˇ haˍ ve, nyi maˇ haˍ ve, nyi maˇ haˍ ve. Laˇ huˍ liꞈ, teˇ hpaˍ Laˇ huˍ chi awˬ hk'e, chaw le chaw ngaˬ awˬ kaˬ lehˆ maˇ tehꞈ le. Chaw teˇ mehˆ teˇ mehˆ, yawˇ teˇ mehˆ keu keu teˇ mehˆ hpaw laˇ ve. Hk'e shu maˇ oˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e te bvuhꞈ g'a cawˬ le, nyi ma. Hk'e awˬ kaˬ lehˆ pui daꞈ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chi teˇ mehˆ hk'e le hawˍ la le. Shu teˇ hpaˍ lonˉ chi hk'e g'a te bvuhꞈ Laˇ huˍ liꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ le, Laˇ huˍ liꞈ chi kaˇ laˇ ve htaꞈ yehˇ ve htaꞈ ve pa taw, nyi a teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ k'awꞈ shu computer hk'aw liꞈ htawˆ puiˉ k'o le, teˇ mehˆ keu kuiˬ teˇ mehˆ keu kuiˬ nawˬ kaˬ lehˆ te k'o chi kaꞈ yawˇ teˇ mehˆ shawˍ ve k'oˆ ve maˇ keu a kaˬ lehˆ. Hk'e k'o nawˬ k'oˆ gaˇ laˇ, nawˬ chi sehˉ te bvuhꞈ a tuˬ kaꞈ bvuhꞈ te maˇ laˬ-oˬ, yawˇ chi suh suh hpehꞈ sheˍ ve le. K'oˆ gaˇ-oˬ, shu kaˇ laˇ liꞈ oˇ kaꞈ teˇ taw computer hk'aw suh shehˆ mehˆ awˬ mehˆ teˇ bvuhꞈ ca laˇ k'o nyi, shehˆ mehˆ keu a k'o nawˬ maˇ keu hpehꞈ-o ve le. Maˇ te chi kaꞈ teˇ mehˆ shawˍ hpehꞈ leh, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ teˇ hpaˍ k'o, teˇ geh dawꞈ daꞈ tcuh cawˇ yoˬ le le. Laˇ huˍ a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e Laˇ huˍ liꞈ ve awˬ liˇ kehˬ maˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve hawˍ ve yoˬ. Chi hk'e nyi k'oˆ ve le, nyi ve, nyi le chi hk'e, nyi, nyi k'oˆ ve le, aˉ paw suhˍ nyi, hpaˍ nyi, hpaˍ le, hpaˍ nyi, hpaˍ nyi, nyi Hk'e te k'o, nyi ca, nyi ca, naˆ ca. Awˬ bon jaˇ le, Laˇ huˍ liꞈ teˇ yaꞈ pui teˇ yaꞈ hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ hk'e te keu ve hk'a kaꞈ keu ve kaꞈ shiˍ-oˬ. Teˇ mehˆ teˇ mehˆ Laˇ huˍ haˍ jaˇ sha jaˇ ve leh, pawˆ daꞈ tuˬ ve maˇ jaˇ ve leh, pawˆ daꞈ tuˬ ve teˇ mehˆ tiˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hiˆ poˬ leh, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh, laiˉ k'awꞈ laiˉ k'awꞈ k'awꞈ g'a hpfuhˆ a nyi sheˍ le. Laˇ huˍ liꞈ henˇ ve k'o, naˍ baꞈ teˇ nehˉ maˇ nyi ma hk'aw lo tawˇ hkawˇ hk'aˬ teˇ ma bvuhꞈ gaˇ ve g'uˇ suhˍ dawˇ nyi le. Awˬ k'oˆ laˇ k'o nyi le, te dawˇ baˬ le. Hk'e te awˬ k'oˆ laˇ hkawˇ mvuh ve awˬ hkawˇ tawˆ laˇ k'o hk'e le, hk'e te dawˇ nyi le. Awˬ k'oˆ laˇ k'o nyi, hkawˇ nehˬ zuhꞈ k'awꞈ dawˇ keu a le. Yawˇ nyi ma hk'aw g'a dawˇ heuˆ ve yoˬ le, chi teˇ hk'e nehˉ maˇ chaw yaˇ oˇ nawꞈ nehˆ htaꞈ yehˇ leh g'a te bvuhꞈ keu k'ai ve. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ bvuhꞈ gaˇ laˇ k'o, to bon k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ to taˆ g'uˇ suhˍ g'a caˇ sheˍ le. Hk'e te leh to bon g'a bvuhꞈ ve le. A dawˇ k'o, g'uˇ suhˍ g'a dawˇ sheˍ nyi le. G'a te bvuhꞈ keu ve, ngaˬ chi awˬ kaˬ le maˇ hkanˍ tcuh ve le. A ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ liꞈ mehˆ teˇ mehˆ shawˍ leh chi kaꞈ k'o, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ teˇ k'o, dawꞈ daꞈ tcuh ve le. Dawꞈ daꞈ tcuh ve, chaw teˇ hpaˍ k'oˆ hk'e le maˇ dawꞈ daꞈ chi awˬ kaˬ le te ve. Chi hk'e nehˉ maˇ liꞈ htawˆ htaˇ computer hk'aw yaˇ laˇ k'o, awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ hpanˍ le, shawꞈ maˇ hpanˍ hk'e hk'e le. Chi hk'e ve le Laˇ huˍ liꞈ a dawˇ hk'e te peuˬ a k'o nyi daꞈ te shehˍ dawˇ, awˬ hkawˇ hk'aˬ heuˆ gaˇ hk'e ve nyi ma hk'aw g'uˇ suhˍ dawˇ leh, dawˇ baˬ nyi le, mehˆ cuˇ a leh, awˬ bon jaˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'ai nyi sheˍ mehˍ.